Hello ripengrang, na·simangna Sani Napakni video-ko da·al ra·baenga. Namen ga·sujok video-ko bon·e nibo, chakchike nibo. Na·simang ga·sugipa bini kattarangko na·simang knana gita man·gen. Da·ororo viral ong·giparang, mai dakgiparang viral ong·enga. Andike dakemung dike ra·doa, andike dakemung dike ra·doa ine inggipa mo. Aro andike dakemung chopchopa, kopkopa, ian dakgipa kattarangko agane viral ong·giparangni gimin. Ga·subeba dialogue satdatenga mo, Sani Napak. Unigimin hai, an·ching video-ko nichengna, aro inja mano. Ka·dingna sikgipa ka·dingaibajok. Ga·suani mo saoba, ga·su nikgiparangde comment-o ka·ataibajok. Unigimin, bini video-ko, kal·chakgipa video-ko mesokna mo, hai niangna. Unigimin gitalgipa manderang ong·genchimode, angni channel-ko subscribe ka·na, aro like ka·na, share ka·na gualnabe, sakantiko mitela. Hai video-ko niangna. Mandian ong·jama songara? Ha? Mai, indike dakemuna dike ra·doa. Indike dakemuna dike ra·doa. Indike dakemuna dike ra·doa. Indikemuna dike ra·onemuna dike palango tuata. Indike palango tuatemuna dike sikjepjepa. Dol jepjepa. Indikemuna dike ra·do putaya. Ra·do putayamuna dike chopchopa. Chopchopemuna dike tonna. Indikemuna dike ku·dima. Ha? Indike dakemuna dike rima. Indike dakemuna dike ra·do putaya. Buru bokrang rasong iarako baira kanan koma. Ha? Sawa nike taria video-kora. Sawa taria. Ha? Aganat, aganat, aganat. Da·on, da·on aganat. Sala iarako baira kanan kebarang rasong. Sawa taria video-kora. Sawa indike dakemuna dike ra·doa. Ha? Sawa nike taria. Ha? Na·simang video-ko nikahakon ba. Mai, andake dakemung dike ra·doa. Dike dakemung dike ra·doa. Aro dike dakemung dike skonimung dike palango tuata. Na·simang aro nikaha mo katta bilongen ga·suade bini dialogue-ko mo bini da·ororo viral ong·gipako agana dakara bilongen ga·sujok ga·suangjok mo. Dakemuna, na·song mai dake nika, namnikama namnikja. Iara ka·dingani comedy-sa mo. Ka·dingani video-sa. Jigna kone bisongde bilongen dake comedy daktingtingen bilongen viral ong·a mo. Bilongen ga·sua bisongde Garorangni gisepode bisongde mingsingenga. New Batsani Napak, Lobita, aro Man Sangma, iarangkode gimikon iarangkode dakpile viral ong·a mo bisongde mingsingenga Garorangni gisepode. Unigimin da·al ian bisongni gimin bang·gija video-ko na·simang mesokata, na·simang mai dake nika. Namode nama, aro namja namja, na·simang comment box-o na·simang janapatbo, aro aganatbo ga·sujok bro natbo mo ga·su nikangode. Andakemung mitelbejok sakantikon chakchikgija ba chakchike angni video-ko nianina, angni video matchote nianina, nigipa sakantikon mitela. Andakemuna, gitalgipa mande ong·genchimode, angni channel-ko subscribe ka·na, like ka·na gualnabe. Maina anga tangba, na·simangna, na·simangni support ka·anichi namnamgipa video-rangko aro ga·su ga·su video, viral video-rangko na·simangna mesokna gita man·gen. Dakemuna, angni channel-ko monetize-de ka·aha, monetize ka·aha, dakemuna, chu·gimik successful ong·kujaenga, aro matchotkujaenga, maina chide channel, chide anga problem-rang ong·enga, jagittamna sengnarang gita nangenga. Deba jeba ong·bo, ka·sne ka·sne video-rangko upload ka·e, channel-ko running ka·bo nanigimin anga video-rangko na·simangna da·o mesokatenga aro upload-ona upload ka·aniko dakenga. Dakemuna, an·ching sala chu·gimikgipani channel-ko name anga sokatna gita man·gen. Unode anga gisik ong·prete aro nambate video-ko na·simangna tariatgen aro video-ko na·simangna mesokatgen. Dakemuna sakantikon mitelbejok. Aro mejani gisepo angni dukni koborrangkoba na·simangna video on·ataha. Deba saoba nia, saoba nija mo. Deba nigipan bang·engjok. Aro bang·a manderangan angni ripengrangan, angni YouTuber-rangni ripengska sakantian share ka·aha, support ka·engaha. Share ka·engaha sakantian mo, sakantiko mitela share ka·enganina. Andeba ua angni bostuko, mejal angni gimaatgipa bostuko, da·alona kingking ba anga man·kujaenga. Sawa man·achim man·gipa manderang, angni ia bostuko na·simang angna u·iatpaode, ba angona ra·bapilangode, angna on·pilangode, anga kusi ong·begenchim, aro na·simangko mitelgenchim, aro na·simangna anga on·pilani ba dakchakaniko dakgenchim. Na·simangna ka·saskaniko anga post ka·genchim. Uni gimin sakantiko mitelbejok, dakgimin da·alni video-de iarangsan. Bye bye.